Тахана вай хӀокху кхуза гулдалар, шуна ма хаьара, ткъе кхоалгӀа апрель нохчийн меттан де ду аьлла билгалдаьккхина ду. Иштта и де билгал а доккхуш, хӀокху нохчийн меттан мехалла а йовзийташ, и хаа а хоуьйтуш, тахана кечйина иштта мероприяти ю хӀокху школехь, Котар-Юьртара номер цхьаъ йолчу школехь. ХӀокху мероприяте кхайкхина ву вайн республикехь а гӀараваьлла вовзуш волу, яздархо а волуш волу Берсанов Хож-Ахьмад а, тӀаккха Дом культуры директор волу Лоьма а, иштта юьртан вахархо, массо а мероприятешкахь жигара дакъа лоцуш волу Тепсуркаев Абдрашид а, Акаев ТӀаха а, отдел культуры белхало а. Иштта хӀара мотт, хӀара бицбан йиш ца хилар а, хӀара вай къоман мотт хилар билгал а даккха, иштта еш дӀахьош мероприяти ю-кх. Цхьаьнакхетар вайна ма-хаъара лерина ду, ткъе кхоалгӀа апрель нохчийн меттан деза де ду аьлла дӀакхайкхорна. Иштта цунна лерина тахана вовшахкхетта ду тхо, хӀокху бераша бина кечам, вайна кечдина совгӀат цуьнга ладогӀалур дара-кх со. Дийца ца оьшуш массарна хууш ду шен ненан мотт беза, сийлахь хета безаш хилар. Иза дицдан мегар дац цхьанна а нохчичо. Шен ненан маттах дозалла деш хила веза яхь йолуш волу стаг. Кхин мел долу Ӏилма хаар, кхочуш тоам хир бац стагана ненан мотт ца хаахь. Шен ненан маттахь Ӏемина стагана дуьххьара нана, дада, дай, мохк, машар, къинхетам, нийсо боху дешнаш. ХӀун хир ду царел деза, сийлахь, хьоме? Къастош дерг, цуьнан шатайпаналла гойтург мотт бу. Мотт къоман культуран бух бу. Мотт дӀабаьлча, къам дӀадолу. Хьалха заманчохь мотт, къам боху дешнаш цхьана маьӀнехь лелаш хилла Ӏилманчаш дийцарехь. Цо гойту мотт къоман юьхь, са а хилар. Доккхачу лаьтта тӀехь хазалла лоьхуш, са даӀар дицдина еттарх а йорт. Хьегоран хьо елла, шена тӀе воьхуш, хиллера цӀийх боьлла сан ненан мотт. Дуьненахь дехачу хӀора къоман шен-шен мотт белла Дала. Къам кхечу къаьмнех къасточех коьрта билгало ю цуьнан мотт. Шен ненан маттаца кхуьуш ю къоман культура, оьздангалла. Цундела муьлхха а мотт байча меттахӀотталур доцу зен хуьлуш ду хӀокху дуьнен чохь дехачу массо а адамийн. Тахана хӀокху чолхечу къам юхадендаран муьрехь вайн коьртачу проблемех цхьаъ нохчийн мотт ларбар, иза Ӏалашбар, кхидӀа кхиор, цуьнан сий-лерам лакхбаккхар проблема ю. Нохчийн мотт нохчийн къоман аз ду, къоман илли ду, къоман назма ю. Дуккха а яздина маттах лаьцна, стихаш а яьхна. Шайн къоман маттана, цуьнан ламасташ, гӀиллакхаш юьстах ца лаьттина уьш. Школа яьккхина волу цхьа а дешархо хир ву аьлла ца хета, Шайхи Арсанукаевн ненан мотт цӀе йолу стихотворени ца хууш. Вайн нохчийн меттан гимн хилла дӀахӀоьттина иза, кӀорда а ца еш. Доьзалехь бийцар а дастам а хеташ, хьо винчу ненан мотт дӀатесна ахь. Сов къен бу дешнашна, бац атта кхеташ, бохуш и сийсаз бан ца хета а яхь. ЛадогӀал цкъа соьга, хьекъале корта, ладогӀал яккхий дӀа эргара хорта. Йист йоцу хӀорд санна бу хьуна шорта, ша хууш волчунна вайн нохчийн мотт. ГӀиллакхе оьзда бу доттагӀче буьйцуш, мостагӀче вистхуьлуш ду ира герз. Хьомечу езаре безам ахь буьйцуш, бека и шийла хуьлий хьан деган мерз. Мерза бу массанна ша безачунна, ламанан шовданал цӀена бу и. Лермонтовс, Толстойс ала дехна цуьнга, Услара даггара хестийна и. БӀешераш хийла дӀаихна и бекаш, хьацарлахь, къийсамехь кхиъна и бу. Кхоьллинчу халкъана сов хьанал бецаш, даима ша хилла нохчийн мотт бу. Кхидолучу къаьмнашна шайнаш а санна, нохчашна шайн мотт сов хьоме бу, нагахь хьо ца вагӀахь хьайн халкъа санна, хаалахь, декъазниг, хьо цхьалха ву. Шен къоман мотт ца безаш, цуьнан сий ца деш волу саг саг вац. Цундела шен къам ца дезар, ца ларар билгало ю иза. Муьлхха а къоман уггаре коьрта билгало, иза кхечу къаьмнех къастош дерг, цуьнан шатайпа гойтуш дерг мотт бу. Шен мотт бицбина вахар, иза вахар дац. Вахар стенна оьшу, цунах дӀахаьдча, бицбина вехаш верг ю еса бо. И саннарг карор бац, мелла а лехча, дай мехкан дозалла, сан ненан мотт. Гуш ду поэташ шайн ненан мотт мел беза сийлахь хеташ хилла. Иштта и беза вай Ӏамийна цара. Царех ву Мохьмад Мамакаев. Массарна масал хилла, эпиграф хилла дӀахӀиттина Мохьмад Мамакаевн хӀара дешнаш. Шен ненан мотт халкъо сий ойбуш Ӏалаш бахь, цу халкъан паргӀато цхьаммо а хьошур яц. Тахана вай цӀе ца яьккхича нийса хир дацара Абдуллаев Лечи. И вай юьртахо ву. Нохчийн меттан онда гӀортор ю иза. И ву вай республиканский «Даймохк» газетан коьрта куьйгалхо. Нохчийн меттан символ, идеал ю иза. Вай маттах цо аьлла дешнаш дало лаьа кхузахь. Мотт бу-кха шаьш агӀа луьйш, мотт бу-кха гуттар со зуьйш. Нохчийн мотт, ненан мотт са, дӀахьаза са, дисна са, дегӀера даьлча а са, диса а там бу сан са, карийна шен меттан мотт, ненан мотт, нохчийн мотт са. Вай нохчийн меттан фольклор далош ву Зайнди Джамалханов. Цо дийцина ца валлал болх бина вай мотт кхиорехь. Цхьайолу вай школаш язйина йолу книжка цо язйина ю. Иза вай республикехь дика вовзаш ву. Кхузахь декийта лаьа Хатуев Ӏабдулхьамида Зайндина леррина стихотворени. Вай мотт ду те маьлхан зезаг, я буьйцуш хетало, дуьне, эхарт, вовза везарг, суна-м дерриг дицмало. Вай мотт дуй те дашо хьоза, мохь а, малх а иэлуш, хазачу иллин доцуш доза, маьлхан нуьрца къийсалуш. ХӀан-хӀа, дац и зезаг, хьоза, бац и аьрха хаза дин, мазал мерза, хьерал говза, и марзбинарг ву Зайнди. Шен къоман литературана, маттана юьстах ца лаьттина Билал Саидов. Цо до шен маттах дозалла. Нохчийн мотт, ненан мотт хуучух до цо дозалла. ХӀоранна дагах кхеташ ду стихотворенин массо а дош. Хьох лаьцна яздина, дийца а дийцина, хьайна беза бохуш, хьеха а хьо бина, хьехорах пайда буй, хьо хууш ца хилча, хьо бийца хуур дуй, хьо безаш ца хилча? Хьо безаш волчунна пондаран аз ду хьо, хьайца уьйр йоцчунна чӀогӀа беза мохь бу хьо. Хьо хууш волчунна жовхӀарийн хӀонс ю хьо, хьайца шовкъ йоцчунна чам байна стом бу хьо. Хьайн хазнех кхиъначун дахарехь ирс ду хьо, хьайн хера ваьллачун дӀатесна некъ бу хьо. Ойла хьайца йичу бух боцу хӀорд бу хьо, кхин толуш волчунна совбаьлла гӀирс бу хьо. Хьо ца безаш волчо шен нана лорур яц, ненан сий ца дечо мехкан сий ларийдац, ненан мотт ца хаар шен кхерч ца ларар ду, кхерчан да ца хилар меттаза вахар ду. Дагах чекх ов доккхуш, Ӏовжаме бийцало, и дог малхах тардеш, хьо сирла бийцало, харцонан некъ хадош, буьрса аз ду хьоьца, бакъонан некъ боккхуш, хьехаме хьо буьйцу. Суна хьох къахета, бийца ца хуучо, хьайн куьцах бохийна, мерза чам талхийча, чов хуьлу сан дагна, даггара ца безачо, шен гӀалат дицдина, сийсазбеш бийцича. Хьайн ненан мотт хаахь, ас дозалла до хьох, даггара и безахь, ас хастам бо хьуна, доттагӀа, варийлахь, цунах ма херлолахь, ненан мотт хьайн бацахь, байлахь вуй хаалахь. Вай маттахь олу вай мерза дош, хастабо даймохк, буьйцу вай къоман турпалхой. Шен нохчи хиларх дозалла до Дикаев Мохьмад. Вайга боху цо, дозалла де шайн маттах. Нохчо ву со, нохчийн зудчо борз ехкачу буса вина, цӀоькъалоьмо шен мохьарца вижанчуьра гӀаттавина. Нанас илли накха белла, илли ала векал вина. Нохчийн маттах, нохчийн махках берахь дуьйна дозалла дина. Нохчо ву со Лермонтовна тӀеман кӀуьрлахь хийла гина, топ кхетарна цунна кхоьруш, сайн даймехкан сий лардина. Сайн хьешана мерза кхача, деган йовхо ца кхоийна, мостагӀчунна бекхам боцуш цхьа а зулам ца дитина. Нохчо ву со маршо къуьйсуш, даймахкаца тоба дина. Цунна ямарт, осал хеттарг къа ца хеташ сайн хервина. Сайн ден дакъа цӀе-кӀур доцуш ца дисийта юкъ йихкина. Ӏазап хьоьгу лай хуьлучул, летта вала реза хилла. Нохчо ву со кху дуьнен чохь, сан лаьтта чу ирсе кхочуш, барттий, безам, яхьий, тешам байна цхьа а вехар воцуш. Нохчо ву со кху дуьнен чохь, цхьана а къоман къонахчуьнца гамо йоцуш, махках ваьлла, халкъах хаьдда, декъал хила амал доцуш. Вай школехь ву нохчийн мотт беза а безаш, дика деша а доьшуш, ша стихаш язъеш дешархо. Иза ву Насуханов Мамар. Цо йоьшур ю вайна ша язйина стихотворени. Маршалла ду хьоьга, хьомсара ненан мотт. ЦӀена бу хьо, оьзда, хьо сийлахь нохчийн мотт. Хьо шена ца хуург байлахь висна ву. Хууш хьо безаш верг бахамех вуьзна ву. Хьо бицбан гӀерташ верг нахана вицлур ву. Хьан сий деш хьо лорург наха хьалаойур ву. Шен нана лоручо ненан мотт лорур бу. Къонахо волчо шен метта сий дийр ду. Абузар Айдамиров ву вай вицван йиш йоцучарех. Иза хӀинца вайна юкъахь вац, амма вайн дагнашкахь вехар ву. Йицлур йоцу лар йитина цо вайн литературехь. Со вина Кавказан ломахь, къоьжачу баххьашна юккъехь, аьрзунийн баннашна лулахь нанас со кхиийна берахь. Цигахь со набарна товжош, цо олу аганан илли, декара дог хьоьстуш довха сан нохчийн маттара илли. Цу илли дешнашна гора даймехкан исбаьхьа суьрташ, маршонийн, даймехкийн безам, вай дайша къийсамехь гайтар. Бекалахь, ненан мотт, тахана, дуьнене машаре кхойкхуш, лаьтта тӀехь къинхьегам, нийсо, вошалла, ирс, машар кхайкхош. Дукха хестийна вайн яздархоша, поэташа даймохк. И хестош бекнарг бу нохчийн мотт. Ас муха туьйгур дац вайнехан илли дашочу кочана тӀе, со нохчийн лаьмнаша вакхийна хилча, Нохчийчоь ваъ вича шен. Ас муха доккхур дац алонан илли, хьоьхлаьца сан Нохчийчоь. Къийсамна совекъа, винарха хилча, хьоьца бен ойла ца туьй. Нохчийчоь, генара сан аьрха туьйра, аганан илли, Нохчийчоь сан. ПаргӀато ларъя со веана дуьне тӀе, кху лаьмнийн паргӀатан кӀант. Со хьаша, сан хьаша, сан амал къаръя, сан маршо йийсаръя Сибрех дигира хьуьйхуш Ӏожалла, амма ас некъ бира цӀа. Ас муха ловрера стигланаш нехан, бу ткъа шайн буьйсанаш, тийначу упхи кӀел синтем сайн Ӏийхо, кхуза бен ца деш чакаш. Махкахь вайн Нохчийчоь алийта гӀуда, ас тоъал ца текъна те. Нохчийчоь цхьаъ беа, цунна до сужда, куьйгаш тӀе ма кхийда те. Нохчийчоь, генара сан аьрха туьйра, аганан илли, Нохчийчоь сан. ПаргӀато ларъя со веана дуьне тӀе, кху лаьмнийн паргӀатан кӀант. Со а ву хьан, со а ву хьан, Нохчийчоь, хьо мел ю сан дега Ӏийжам, ловзаршкахь ца диънехь а той, хьан дайша улло а хуьйшуш. Со а ву хьан шовданех векхна, хьаьттара хьан биъна стом. Суна а ахь илли лекхна, даг чохь сан витарца мо. Хьо ю сан тӀаьххьара тешам, тӀаьххьара ойла а хьо ю. Нохчийчоь, сан дега эшам, толаман чӀагӀо а хьо ю. Кавказ, хьо хестош ду хийла иллеш, дуккха а ду дийцина исбаьхьа Ӏалам. Дай баьхна хьоме мохк, Кавказ, сан нана, маршалла эцахьа соьгара тахана. Бер долуш къаьстина яллехь Ӏазам, йицлуш хьо яцарна дагна. Къахьам, сан Кавказ, ца елла хийца, заманца къийсалуш. Хьо цул а тоьлла, Кавказ. Хьо цул а тоьлла, Кавказ, лекхачу лаьмнех бухадуьйлуш, эзар орамех чекхдуьйлуш, эзар орамех луьтташ хьалдуьйлуш, шийла шовда санна, дуьненан Ӏалам хаздина хьакхета дашо бовгӀа малх санна цӀена, хаза, кхуьучу исбаьхьа Ӏаламан эца тхоьгара даггара салам-маршалла. Тахана вай долчохь хьошалгӀа ву яздархо Берсанов Хож-Ахьмад. Иза вина 1926-чу шарахь ТӀехьа-Мартан районан Шаьми-Юьртахь. 7 шеран школа чекхъяьккхинчул тӀаьхьа Серноводскерчу юьртабахаман техникуме деша воьду иза. 1944-чу шарахь дерриг а халкъаца махках а ваьккхина. КхалгӀайн чохь тайп-тайпана белхаш бо. Нохчийн мотт чӀогӀа безачарех цхьаъ ву иза. Цо яздина дукха произведенеш кегийчарна, баккхийчарна. Жимма собар дина дош ду тӀе цхьа институт чехка. ХӀинца Марика. Шен. Лоьмана кхаъ-кхаллар кховдийна къайлаха, котамийн Ӏуналла дан хӀоьттира цхьогал. Де доьхна котамаш евлира кхайкха. Ма ирча хьал ду-кха хӀоьттира тхоьга. БаргӀаллин барт тайра арз дала лоьме, дог тешна уьш кхечи цу лоьман гӀопе. ХӀай, сийлахь тхан паччахь, оха бакъ лоьху, тхо чоьсту цхьогало, е ахь гӀоле. Ой, и хӀун ду? Баккъалла дуй теша иштта? Суна-м ца гина цуьнан и хӀилла. Ӏамор ду цхьогална ас котамийн гӀам бан. БаргӀаллаш яхара, ткъа цхьогал кеста лом долчу кхечира, тускар а текхош, хьесталуш къевкъира, цхьа коча сетташ. Хьенчу котамна хир дуй хьо тӀера? Схьа тогӀа кху стоьла тӀе, сан ховха безам, ахь мерза кечъяй, сан чоме кхечош, ткъа кхана мекарниг ахь кечбан беза, хьайн арз деанчу баргӀаллех кхеча. Сан дешнийн маьӀна а гена ца долуш, ша лом ду моьттучу хьаькамна догӀу. ХӀинца Хож-Ахьмадан дош лур ду вай. Хож-Ахьмад, жимма дийцахь тхуна маттах лаьцна, цуьнан мехаллах лаьцна, и ларбан дезарх лаьцна. Керла паччахь хӀоттийчахь, оцо аьлла боху, халкъо къобалвина ша дӀахӀоттийча, со махкана, халкъана беркате хир хилар билгала хир ю шуна. Хила езачу хенахь, шен-шен хенахь йочанаш а хилахь, цанаш а хьекъахь, ялта а хьекъахь, адамашна токхо а кхоллахь, и дерриг а беркат паччахь нийсо латто хаар, халкъаца къинхетаме хилар, халкъана диканиг лаар, дерриг а халкъ шен цхьа доьзал, боккха доьзал бу хууш, иза Ӏуналла дан дӀахӀоттар ду, дан беркат хилар. Тахана хӀара де лара а лерина, кхунах боккха кхаъ хилла, кхунна кечам бинчу шуна Дела реза хуьлда, Дала юьхькӀайн дойла шу. Мел хаза элира аша и дешнаш. Тишъелла, чукхета кечъеллачу гӀишлошна гӀортор юхкуш Ӏедал ду. Хьовсал, тахана билгалдолу вай, аша шайн дешнашца ма-аллара, нохчийн меттан сий динчунна, и биц ца бинчунна сийлахь а дер ду бохург. Тахана схьахӀоьттина и дан, и де. Хьовсалаш. Шайхи Арсанукаев ненан маттах лаьцна ша воьдинарг ву. Дикаев Мохьмад Бердкъалара ву. «Со нохчо ву» бохуш болу мукъам мел хаза бека цуьнан, мел чӀогӀа маьӀна долуш кӀоргера дешнаш ду уьш. И цуьнан дешнаш, цуьнан стихотворени зорба тоха баьхьаш бацара цу хенахь, советан Ӏедал долчу хенахь. Дагаев Вахьида соьга хаьттира, оцу дешнашца мукъам бала хӀун маьрша дуй те? Дера ду-кх, оцунна ладоьгӀначунна хуур ма ду. И мукъам къонахийн дегнаш чу дӀакхетар бу, и мукъам галбаккха, и дешнаш галдаха цхьаллиг цхьаъ стаг хир вац. Вахьида оцу дешнашца «Со нохчо ву» боху мукъам балийча, и илли цо аьлча, бӀаьргех хи ца долуш ду-кх цуьнан. Хьовсал, Жамалханов Зайнди оцу нохчийн маттана орца ваьлла. Иза Лахнойрера ву. ТӀаккха Билал Саидов МахкатӀера ву. И нохчийн меттан сий дар, и нохчийн мотт ларбар, цуьнан хам бар, цуьнан пусар дар. И дош кӀоргге маьӀна долуш аьлларг вайн вешан махкахо Мамакаев Мохьмад ву, ТӀехьа-Мартан тӀера. Цара оццул говза, кӀорге йолуш нохчийн маттах лаьцна и дешнаш тахана шу мукъамехь далор, аша сиха дагахь хеташ, дукха чӀогӀа шера, цӀена схьаалар, иза нохчийн мотт денлуш хилар. И бийца хуучунна, и язбан хуучунна юьхькӀайлург хилар билгало ю. Тахана юьхькӀайеллаш, и дешнаш яздинчийн цӀераш ю кхуза йохуш ерш. И хӀун ду? ДӀо арахь, малхан серло кхетташ, хьала гучудолу зезаг санна, вайна оьшуш, вайн меттан бух хилар ду, и меттан бух. Цу тӀе тевжиний бен вай дӀа нохчийн матта тӀехь болх бойла яц. Тахана шу хьехархочо, ТӀехьа-Мартана тӀехь иштта хӀара санна йолчу мероприятехь кхо аьлла дешнаш ас диц ца до. Тахана хӀара кечам бинчунна, хӀара нохчийн маттана беркате стаг хилар, суна цуьнан цӀе йицъелла, бехк. Дала сий дойла хьан. Хьох доладелла беркат догӀун хӀара. Кхин шиъ ю хьуна тхан нохчийн мотт хьоьхуш, цара дегабаам бийр бу. Хьох Ӏаш волчу Шемала, уьш суна бовзаза бара, аса со тӀе ара волуш вара. Хьуна юххе хӀиттина, хьуна гӀо деш мел волчунна, хӀокху шинна Дала сий дойла кхел. Аса нохчийн маттахь кхин а цхьацца хӀуманаш далор ду. Нохчийн меттан уггаре а сий дайанчу хенахь иза учрежденешкахь ца буьйцуьйтура, совхозашкахь, бригадашкахь наряд оьрсийн маттахь йолуьйтура. Оццу хенахь ду, Москвахь ерриг союзный конференцехь дара тхо. Тхо цхьа тоба тӀаьхьа а дисина, цхьана концерте дигна дара тхо. Схьадаьхкича, швейцаро ресторане чу ца дитира тхо, хан яьлла. ХӀун дича а, тхуна хьалха бевлла Москвара куьйгалхой а бара, цара аьлча гӀуллакх ца дира. Ас тӀе а вахана элира: «Хьо тӀехьаьжча куц-кеп долуш стаг ма ву, тхан нохчийн Ӏедалехь хьеше терго ца яр эхь ма ду, тхо хьеший ма ду, генара даьхкина, ресторан чу дахийта тхо», аьлча: «Пожалуйста, пожалуйста», аьлла, фуражка а яьккхина, корта охьа а таӀийна, чу дигира. ТӀаккха цецбевлла сан накъостий. Вай, и хӀун дара ахь аьлларг? Мича маттахь элира? Нохчийн маттахь элира и ас. Вай, нохчийн мотт хаьара цу швейцарна? Нохчийн мотт хууш цунна хилла хьара, вай сецо а дацара цо, со нохчо вуй хиъча, ас буьйцург нохчийн мотт буй хууш. Чу дитира вай, иштта сийлахь ма бу нохчийн мотт, элира ас, цецбевлира уьш. Нохчийн маттахь Риге со вахчахь, со нохчийн маттахь вистхилчахь, со нохчо вуй хиъчахь, со вахчу номере оцу гостиници и 12 де конференци доккхучу хенахь, массо а хенахь шун дахьара суна хьала, со волчу, со вахчун дӀа а дахьара. Нохчийн меттан сий хир хилар билгало ю и. Цхьана конференцехь, конференци чекхъяьлла, шуьнехь тхо долчу хенахь, дукха представительш бара цига, 15 союзный республикий бара, кхечу пачхьалкхий бара. Соьга элира союзный министерствера цхьана представитель, старший инспектор вара, замминистра культуры Российской Федерации вара цига, нохчийн маттахь цхьа стихотворени ешахь. Аса нохчийн маттахь Пушкин стихотворени йоьшур ю, «Зимний вечер» аьлла, аса ешчахь, шолгӀа, кхозлагӀа тхо вовшахкхетта хенахь юха-юха ешира. Цо стенна тоьшалла дора? Цо тоьшалла дер ду нохчийн мотт хаза хилар, шен кӀорге йолуш хилар, маьӀна хаза хилар. Захало дийца чӀогӀа, шеца хьуна дезза дош долуш хаза мотт бу. МаслаӀатана бийца кӀеда мотт. Хаза, кӀеда, оьзда бу нохчийн мотт. Нохчийн мотт, оцу кӀанта элира, цо нохчийн маттах лаьцна язйина йолчу стихотворени таханлерчу денна хӀара де догӀур долуш санна язйина цо. Нохчийн мотт бицбинарг халкъо вицвийр ву, боху цо. ХӀинца и нохчийн мотт хууш болчийн сийлахь а дер ду шуна. Церан пусар а хир ду шуна, хама а хир бу шуна. Дала массарна а могушалла а лойла шуна. Диканиг Ӏамо кхетам лойла шуна. Вочунах къахка собар лойла шуна. Вониг довза, вониг ма Ӏамадеш, диканиг Ӏамадеш, юьхь а кхийдеш. Дала беркате дойла шу, Дела реза хуьлда хӀара болх, хӀара гӀуллакх тесна деш, къамел хир. Цунах бала хаьттина. КхоалгӀачу апрелехь дезткъа шо кхаьчна Берсанов Хож-Ахьмад. Сельский дом культуры, массо а хьехархоша, школан директорша, библиотекаша, администрацин белхалоша, массара а, вайн массарна а вевзаш ву нохчийн яздархо и вайн декъалво. Дукха бац вайн берашна леррина произведенеш язъеш яздархой. Хала а, жоьпаллин гӀуллакх ду иза. Берийн яздархойн кегийчийн амалш, церан хьашташ, ойланаш дика евзаш хила веза, уггаре коьртаниг — уьш дукха дезаш хиларна. Иштта яздархойн цхьаъ хьо ву. Хьан произведенеш берашна, баккхийчарна дахаран некъ хьоьху. Тхуна даггара лаьа ешархойн синхьашташ жоп луш йолу керла произведенеш ахь кхуллий, хьан доьзална а, бевза-безарна а вон а ца гуш, могуш-маьрша кхин а дукха вехийла. Хож-Ахьмад, хьо вина де даздеш, ас хьоьга Мартан тӀехь ма-аллара, кхин а дуккха вахар хьуна тӀе а дуьллуш, даггара цхьа жима совгӀат дина оха. СовгӀат доккхаллий, жималлий иза чот йоцийла хьуна хаа ма хаьий, даггара дар иза ду аьлла хета суна деза а, мехала а. Оха даггара декъал воккху хьо. Тахана ас нохчийн маттах хам бина, пусар дина, и хаза бийцарна и ду доккха совгӀат. Тийса а ца луш, цӀена бийцар. Кхузахь цхьа масал далор ду ас. Нохчийн мотт буьйцучу хенахь «дуй хьуна», «деца хьуна» олуш ши ваша хилла. ХӀора дош массо а «дуй хьуна», «деца хьуна». Беха нах койсах ма ваьккха дойша. Аццалам, и «дуй хьуна», и «деца хьуна» бохург дӀадаккха вайша, аьлла вашас. Юха вашас, цо аьлла, и-м хала хӀума дац, дуй хьуна. ХӀинца дуьйна дӀа кхин «дуй хьуна», «деца хьуна» эр дац вайшимма, нохчийн мотт юкъадаьлла, деца хьуна, аьлла. Хьалха дисина даьлла вайшимма, аьлла цо. ХӀинца а ца дицделла иза, тӀехь муха доккхур ду вайшимма, мотт юкъа дӀа аьлла. Иштта асар дан дезаш бу шуна нохчийн мотт. Асар делаш, цӀена бийцалаш. ЦӀена бийца Ӏемар ду шу, ца карош долу дош хаьттачахьа, баккхийчаьрга хаьттачахьа. Баркалла шун, Дела реза. Аса. Кхин цхьа урок яра тайпа хӀума динера хӀокхаьрца, вай цхьа жимма кӀадделла дела, оха дин дӀахьур яц, цу юкъе цхьа жима ши дийцар оцу берийн дуьйцуьйтур дара ас, дин и дӀаяхьа гӀуртар яц со. Ӏарби, ала. Цхьа кӀант хилла, шена нохчийн мотт бицбелла, и бийца хала а бу бохуш, кура хабарш дуьйцуш. Цхьаммо аьлла цуьнга: «Делахь ма къа ду-кх хьан, нохчийн мотт бицбеллехь, оьрсийниг хаа ца хаьа». Цхьа кӀант хилла, гӀала оьрсийн мотт Ӏамо вахана, юьртахь дика ца Ӏемина. Вахана дикка хан яьккхина, цӀа веана, накъосташна, накъосташа хаьттина, иштта оьрсийн мотт Ӏамо вахана ма вара, хӀума Ӏемина ву аьлла. Алла цхьаъ, шекарах сай лаззам олура цара, Далла дика бор ду иза. ЛадогӀал соьга, нах, ладогӀаза цхьа а ма вац, шен махкана вилхаза дукха стаг ваьлла вац. Лам боцуш Ӏалам дац, хи доцуш хӀорд хир бац, дитт доцуш беш хир яц, таханел бен кхане яц. Сий доцуш къам хир дац, ткъа дика массо а вац, бехк боцуш Ӏазап дац, таханел бен кхане яц. Хир дерг ма хуур дац. Вай аьлла баьхкина тахана лелош долу гӀуллакх Дала беркате дойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. ХӀара хаза болх бу, хӀара бӀаьрг хьостуш, дог хьостуш, хаза сурт хӀоттош, хаза мухӀаммад болуш меттиг ю. Цуьнан хӀара мел кечйинчу, кхузахь къамел хьаькхначарна Дела реза хуьлда. Метта нохчийн маттах, цуьнан хазаллех лаьцна дийца воьлча, Ӏаламат дукха ду уьш. Тахана тхан кӀезга а ю, тӀаккха баха безаш кхечараш, цхьацца хӀиттабеш вай баьхкина хьеший бу. Цундела цхьа доцца хӀума а чекхвер ву со. Нохчийн маттах лаьцна дукха яздина, цунах, цуьнан хазалла йийцина бахьа дош дац, и ша дӀаюьйцуш ца хилча. Муьлххачунна а вайна юьйцу хезна, юкъа аша ешна а ю Шекспир, «Ромео и Джульетта», дуьнен тӀехь гӀараяьлла. Ас цунна улле хӀоттийча, вайн нохчийн яздархочо, поэта Ӏарби Мамакаевс язйина йолу «Нохчийн лаьмнашкахь» суна цул а еза а, цул а йоккха а, цул а чӀогӀа а хета, цуьнан дешнаш, цуьнан маьӀна. Цо цу тӀехь вайна ца гойтуш, вайна ца дуьйцуш хӀумма а дан а дац безамах, тешамах, доттагӀаллех, гергарлонах, мостагӀаллех, массо а хӀуманах лаьцна оццу цу тӀехь. ТӀаккха вай, цхьа жимма хан елахь, ас кӀеззиг цу тӀера дешнаш эр ду. Цхьа кхин стихотворени ешна, Ӏатта и усва. ТӀаккха цо и «Нохчийн лаьмнашкахь» цу тӀехь Ӏалам сурт хӀоттор лур дац дохна дала. Оьрсийн баккхийчу поэташа и сурт хӀотто гӀерташ дуккха къахьоьгу. А нохчийн дешнаш, нохчийн маттаца цхьа кӀеззиг дешнашца олий, хаза сурт хӀоттадо цуьнан. ТӀаккха цо далийна дешнаш иштта. Къеначу лаьмнаша, ширачу хьаннаша, дӀадевллачу хьехадеш, къамел дан йиш хилча, цӀийлайначу тӀулгаший, тӀом гинчу пепнаший, ладоьгӀнарг вергавеш, гӀийла аз хазор дара. Мел чӀогӀа хаза боху цо иза, мел хаза Ӏалам сурт ду, массо а хӀума чу вогӀуш иза. И чӀирхочунна тӀе а кхаьчна, оцу чӀирхочо и чов йина охьавиллича, цигахь хӀоттийна долуш иза сурт. Иштта дуьхьал и цунна тӀекхаьчча, цуьнан езаш йолчу йоӀа цу динарг, оцу цуьнан Шекспир, иза улле хӀоттийча, суна-м гена хаза а, деза а хета Ӏарби Мамакаевн дешнаш, Ӏарби Мамакаев тӀе а бо мукъа. И еш ца ешначо хуур дац. ТӀаккха цу дукха дегӀ дийца доьлча, хӀуманна шен цхьа смысл а йолуш. Цундела суна тахана шуна еша лаьа вай юьртахочо, массарна вевзаш волчу халкъан поэта Абдуллаев Лечас язйина йолчу «Нохчийн маттахь» аьлла, цо аьлла долу дешнаш. Да ваьлла ца волуш, да ваьлла ца вуьтуш, ког хӀотта ца болуш, тӀам баржо ца кхуьуш, гӀамарлахь хӀу санна, къовкъарлахь суй санна, бихкина Ӏилманна, бихкина Ӏиллина, Ӏиллина биллина, биллина Ӏиллина. Дахийла цхьаъ ваьлча, гӀаттахь цо аьлча, гӀаттинарг дицдина, гӀаттийнарг вицвина, сиз хьокхуш нисдина, эзарнах исдина, да волуш бодина, керттина, гобина, Ӏиллина, биллина, биллина, Ӏиллина. Бийцина ШоӀипа, бийцина СоӀипа, бийцина шайхаша, тептарша, жайнаша, дийцинарг харцдора, туьрца и дацдора, даьттанца хаддой, ахка, даьттанца хьандой, ахкарца шардой, юха дӀабуьллура, тхо гӀенах боьлура. Тархаш тархитту, тархаш тархиттош, тӀулгаш дуьйцуьйтуш, Мухьаммад тӀехӀитти, тӀулгаш дуьйцура. Дош дашах хьегарца, дашехь дош къегарца, Ӏарби а велира. Дала схьавелира, хьо меттах буьйлура, хьо гӀенах буьйлура. Жунайдан Мухьаммад, Мухьаммадан Мусбек гӀаттира мохь аьлла, даг чохь хьан чӀоб декна. Цу кӀентийн баланаш, хьо самабала ду, хьо самабаха ю, тхо кӀентийн алонаш, бер бац хьо Ӏиллина, Ӏиллина, биллина. И Ӏани кхайвне, лаьтташ ю йиллина, тхо кӀентий зевнала лаьтталера диллина, сайратах, сайратах, бала сиратах. Нохчийн мотт, гӀаттахьа, хӀара дуьне лаьттахьа, бер бац кхин Ӏиллина, ас хьалха йиллина. Аьлла, иштта тӀаккха кху тӀехь балош бу, Ӏарби Мамакаев кху тӀехь хьахош ву. Мухьаммад Мамакаев кху тӀехь кхо вуьйцуш ву, тӀаккха Соип-молла, Шелахь, тхан заманчохь, Харачойн Зеламха шех дагавийлина волуш волу Соип-молла хӀокху тӀехь кхо вуьйцуш ву. Имам Шамалан уггаре тоьлла хилла волуш волу наиб, майраллех майра а, доьналлех доьна а долуш, церан могӀа лаьттина волуш волу ШоӀип-молла кху тӀехь хьехош ву. ХӀокху тӀехь дуьйцу хӀокху нохчийн маттана бина болуш болу ницкъ. ХӀокху махкахь нохчийн мотт дӀаболу, денбала, гӀатта ца буьтуш, Ӏедало а, массо а тӀедогӀу долу къаьмнаш хӀокхунна бина. Оцу юккъехь таханлерчу денга схьабеанера. Нохчийн мотт вайн къоман хазалла ю. Нохчийн къоман хаза гӀиллакхаш, дика амалш, Ӏадаташ, ламасташ, оьздангалла шеца долуш верг, шен къам дезаш санна, Шен къоман сий а лардеш верг гуьззан нохчо ву. Цуьнгахь къонахчун дарж а ду, и къонах а ву. Иза ас оцу Хож-Ахьмадан бохуш, хӀара дика къонах ву, болх хууш ву. Ша дерг шеца и бусал, и нохчийн мотт хууш ву. Тахана вай цхьаьнакхетар дерзош, суна даггара баркалла ала лаьа тхайн хьехархойн, массо а хьехархойн цӀарах а, дакъалаьцна болчу массо а дешархойн цӀарах, уггар хьалха хӀокху тхан мероприятие веана волчу, кхарна хаза хьехам бина волчу, тхуна а, дешархошна а, массарна а хьехам бинчу Берсанов Хож-Ахьмадна а, тӀаккха иштта кхуза дакъа лаьцначу Вахаев Лоьмина а, Тепсуркаев Ӏабдрашидна а, Акаев ТӀахьана а, вайн юьртан глава администрации, цуьнан гӀоьнча волчу Гайрбеков Илесна а, Ӏамартан тӀера отдел культуры Сайдаева Зулай а, управделами главы администрации йолу Цичоева Айза а, доцца аьлча, массарна а аса доггах баркалла боху. Оцу веза хилла волчу Дала вайна вешан мотт безар. И цхьа вай цхьаммо доккхал дан дезаш хӀума дац вешан мотт бийцар а, и безар а, хӀунда аьлча вай мотт бу и. Вай мотт суьйлаша а буьйцур бац, гӀалгӀаша а буьйцур бац, кхечу къаьмнаша а буьйцур бац. Цундела вай мотт бийцарх вай тамаш бан ца беза, оцу веза хилла волчу Дала вайна хьекъал а, кхетам а лойла, де дийне мел дели вай мотт шарбан а, и безан а, цуьнан кӀоргене кхача а. Шуна массарна а, кхуза дакъа лаьцначу дешархошна а Дела реза хуьйла, баркалла хуьйла. Цу тӀехь вай цхьаьнакхетар дӀадерзийла ду кхуза. Газет. Газеташ а, уьш а.